Atail ehupene kapakap. Kalahngan en komwi Samat Koht Kaun Lapalap, pwehki pil ehu ansou me pein komwi pil mweidehng kiht en kak ehupene nan omwi mahsen. Se peki Ngehn Sarawi en ketin kaweid soahng koaros. Kalelehwei, koasoanehdi, padahkihong kiht omwi mahsen nin duwen kupwuromwi, maing Koht. Kapaiada omwi mahsen ong kiht koaros. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Ma mie noumwail Pwuhk Sarawi, ma iang ie pahkalahng nan Kolosia irelaud siluh, Kolosia irelaud siluh, iren wadawad pahn kohsang iretikitik 1 lel 17, 1 lel 17. Kolosia 3 iretikitik 1 mahsanih, kumwail iangehr Krais iasada, eri kumwail kainenehda amwail lamalam akan ong ni meh kan me mi nanleng, wasa me Krais kin ketiket ie pohn mwoale ni palimaun en Koht. Kumwail perenki medemedewe duwen soahng kan me mi wasao, kaidehn meh kan me mi sampah wet. Pwe kumwail melahr, oh mouramwail iangehr Krais neknekla rehn Koht. Amwail mour mehlel iei Krais. Oh ni eh pahn sansalda, kumwail pil pahn iang sansalda, oh iang ahneki sapwellime lingan. Eri kumwail uhdahn pahn kemehla ineng kan en sampah kan me kin wia doadoahk loalamwail. Eri iet akan: kamwahl, sar suwed, ineng suwed, oh noahrok kepwe. Pwe noahrok kepwe iei ehu soangen kaudok ong dikedik en eni kan. Eri pwehki soahng pwukat engieng en Koht pahn lelohng irail kan me sohte kin peikiong. Pein kumwail momourkier soahng pwukat mahso ni ansou me soangen ineng pwukat kin kakaun mouramwail kan. Eri met, kumwail uhdahn pahn mweisang soahng pwukat koaros, iei lingeringer, ineng suwed, oh kailok. Lokaiahn kailok de samin en dehr pil pwilsang nan ewamwail kan. Kumwail dehr kin kinelikamw nanpwungamwail, pwe kumwail pwilikihdier mour mering en mahso, iangahki wiewia kan. Oh met, kumwail pwuriangehr nan likoun mour kapw en aramas kapw. Iei aramas kapw me Koht Sounwiepe kin ketin onohne sapahl ansou koaros nin duwen pein sapwellime roson. Pwe en ketin kamakamarainihkin kumwail duwen pein ih. Eri pwehki met, solahr mehkot me mie me kin katohrehpeseng mehn liki oh mehn Suhs, mehn sirkumsaisla de sohte sirkumsaisla kan, me rotorot kan de mehn wai kan, lidu de saledek kan, ahpw Krais ketin oarepene mehkoaros. Pwe ihte Krais me kesempwal, ih me soahng koaros, oh e kin ketiket nan mehkoaros. Kumwail sapwellimen Koht aramas, e ketin loalloale kumwail oh ketin pil kumwailda pwe en sapwellimankin kumwailla. Ih me kahrehda kumwail en limpoakohng me mi nan apwal akan: kadek, impai, oh karakarahk, aktikitik, oh kanengamah. Kumwail en sawaspene oh mahkpene nanpwungamwail. Ni emen rehmwail e pahn kin kaulime emen, kumwail uhdahn pahn mahkpene nanpwungamwail nin duwen Kauno e ketin mahkkiong kumwailehr. Eri kumwail kapataiong soahng pwukat limpoak, pwe ih me ketin kapatapene oh oarepene mehkoaros, mehn wiahla ehu ni mehlel. Popohl en Krais en ketin kokaun nan mohngiongimwail kan, pwe ong ni popohl wet me Koht ketin malipe kumwail, de malipekin kumwailpene, pwe kumwail en wiahla war teio. Eri kumwail en kin kasapahl kalahngan ong Koht. Eri mahsen en Krais oh kapai kan koaros oh rongamwahu en kadarei kumwailla. Kumwail padahkpene oh pil peneupene nanpwungamwail ni soangen loalokong koaros. Kumwail koulki koul en kaudok oh koul sarawi kan. Kumwail kauliong Koht, kumwail kapinga ih nan mohngiongimwail kan. Eri soahng koaros me kumwail pahn kin wia de inda en wiawi ni mwaren Kaun Sises. Oh kumwail en pil kapikapinga Koht Sahm ni mwaren Sises. Aleluia. Oaralap en ahi padahk menseng wet, oaralape koasoia, mouratail iei Krais. Mouratail iei Krais. Ia mwomwen atail pahn mourki Krais nan mour wet? Iretikitik ehu kasalehng kitail me kitail iangehr Krais iasada. Koaros me iang Krais iasada, kitail anahne kainenehda, de kainenehda atail lamalam akan ong ni mehkan me mi nanleng. Ipwsapahl de mourki mour en souleng, e wia mour ieu me tohrohrsang sampah. Kitail pekeriong mour ieu me Koht ketin koasoanehng kitail en mourki Krais. Ma kitail pahn wia souleng kei a kitail momourki pein insenatail, kitail anahne tehk mwahu dahme kitail wiewia. Souleng, de mour en souleng men, anahne en kak koasoia de en kak wiewia mour en Krais rahn akan koaros. Atail mour iei Krais. Pilipai irelaud ehu, iretikitik 21, pein Pohl koasoia, mehla ahi pai, mour iei Krais. Kitail momour pwehki Krais. Kitail doadoahk pwehki Krais. Atail koasoandi kan koaros en kapwaiada de en kak peipeian dahme Krais kupwurperenki. Soahng siluh me I kamehlele me nan ire pwukat kasukuhliong kitail, ia mwomwen atail pahn mourki mour en Krais. Keieu, e sansal nan iretikitik ehu, me kasalehng kitail, ehu oh riau, me kasalehng kitail me, ma kitail men mourki mour en Krais, kitail anahne en kin kainenehlahng atail lamalam ong Krais, me ansou wet mihmi nanleng ni palimaun en Krais, de Koht. Souleng men anahne en ansou koaros medemedewe dahme mi powe, kaidehn me mi pah pohn sampah. Iretikitik riau kasalehng kitail, kitail en perenki medemedewe duwen soahng kan me mi wasao, wasa, menia wasa, nanleng, kaidehn mehkan me mi ni sampah. Mour en Krais wehwehki medemedewe dahme mie nanleng, kaidehn dahme mi sampah. Dahme mi nanleng. Nan ire tohto nan pwuhk, pwuhk sarawi kasalehng kitail duwen nanleng. Nanleng me kaselel. Nanleng sohte kapwunod, sohte pahtou, sohte katohrohr mie, nanleng, limpoak, kadirehla, nanleng. Nanleng wia wasa kis me mwahu oh kaselel. Kitail en medemedewe dahme mi nanleng, ahpw kaidehn dahme mi pohn sampah wet. Souleng men, ni ah pahn mourki mour en Krais, anahne tamataman, me anahne tamataman me ah madamadau ansou koaros, anahne inenlahng rehn Krais, me ansou wet ketiket ni palimaun en Koht wie lokolokki emenemen kitail. Keriau en soahng me wia, me e padahkihong kitail nan ire pwukat, e koasoia kitail en kihdi mour mering me kitail mih ie mwowe. Mour ieu me kitail ese, me kitail wia mwohn atail kohdohng rehn Krais. Kitail anahne en kihdi sang soahng pwukat koaros. E pil kadehdehiong kitail soangen, soahng kan me kitail anahne kihdi. Iretikitik limau mahsanih, kumwail uhdahn pahn kemehla inengen sampah me kin wia doadoahk loalamwail. Eri iet akan: kamwahl, sarsuwed, ineng suwed, noahrok kepwe. E pil kihong nan parenthesis me noahrok kepwe, e duwehte atail pwongih eni mwahl akan, de dikedik en eni mwahl akan. Ni ansou me noahrok mihla rehtail, kitail pil iangehr pwongih ehu emen Koht tohrohr. Eri, mour en Krais padahkihong kitail me kitail anahne pwilikihdi soahng pwukat. Kitail anahne, nan ire wet e nda kemehla. Ni ansou me mehkot kin mehla, e solahr kin sansal nan mour ehu. Mehkot me kitail manokehla, mehkot me kitail sohla taman, mehla. Kitail en kemehla pwe en dehr wia kerempwio nan atail mour en souleng. Iretikitik weneu mahsanih, eri pwehki soahng pwukat, inengen Koht pahn lelohng irail kan me sohte kin peikiong. I men kadehdehng kitail riei souleng en rahnwet, ma kitail pahn mihmihte nan mour pwukat, de men dadaurete soangen ineng pwukat, a uhdahn kitail pahn pwukoahki ehu rahn. Dihp me kitail mihmi loale, kitail pahn pwukoahki ehu rahn. Kaidehn atail pastor ko, kaidehn riatail de atail nohno ko, a kitail me pahn pein pwukoahki dipatail ehu rahn. Eri menia me pahn mwahu, kitail en kemehla soahng pwukat koaros, oh iang mourki mour ehu me pahn kaselel ehu rahn, de kitail en engiengilahng soahng pwukat. Mwanek pein pilada, menia me ke men wia. Iretikitik isuh mahsanih, pein kumwail momourki soahng pwukat mahso, ni ansou me soangen ineng pwukat kin kokohn mouramwail kan. Eri met kumwail uhdahn pahn mweisang soahng pwukat koaros. Uwen kesempwal en soahng pwukat atail pahn kemehla, Pohl pil katamankiong kitail nan irehute, pil kapatahng soahng kei me kitail anahne katohrehsang nan atail mouren souleng: lingeringer, ineng suwed, kailok, lokaiahn kailok. Eh? Kaidehn kailokte. A ma ke pil koasokoasoia kailok de pwarada nan ahmw koasokoasoi, kitail anahne en kihsang, eh, pahn pak depe kitail mwohndi oh lipahnehte lahpwteio. Kumwail wehwehki me lipahnehte mihmi ni kailok? Pwe ke sohte kak koasoia emen ma ke sohte kailongki. Eri ni ansou me kitail lipahnehte lahpo, kitail kailongki lahpo. Kailok en sohte mi rehtail. Lokaiahn kailok en pil dohsang kitail. De samin, lokaiahn kailok de samin en dehr pil pwilsang nan ohmwail kan. Eh? Ni ansou me aramas doadoahngki, ieremen de dehr wia, e wia koasoandi ieu me tengeteng, kitail en dehr wia, kitail en dehr doula loale. Eh? Dehr. Pohl koasoia kitail en dehr mweidehng kailok de samin en kohsang nan awatail. Mwowe e koasoia kitail en pwilikihdi mour mering kan, soahng suwed kan. A me wia doula, e nda me kitail en dehr pil koasoia soahng suwed kan de kailok en dehr pwilsang nan awatail. Mouren Krais kasalehiong kitail me kitail anahne pwilikihdi, kemehla, katohrehsang kitail soahng pwukat, pwe kitail en kak mourki Krais ni unsek. Kumwail dehr pil kin likamw nanpwungamwail, pwe kumwail pwilikidier mour mering en mahso, iangahki eh wiewia. Kumwail wehwehki me ni ansou me kitail kohdohng rehn Krais oh alehda mour kapw wet, kitail pwilikihdi mour oh wiewiahn mour en sampah. Eh? Kitail sohte pahn wia. Kitail sohte pahn pil koasoia. Pwehki kitail wialahr seri kei me pilipilda ong Krais. Hallelujah. Kesiluhwen soahng, me sansal nan iretikitik 10, e nda kumwail pwuriong nan likou kapw, de mour kapw. E koasoia, keriau e koasoia kitail en kesehsang, kitail en katohrehla, kemehla inengen sampah, mour en sampah. Kesiluh, e padahkihong kitail me kitail en pwuriong nan likou kapw. Pwuriong nan likou kapw. Likou en Krais, kitail en likoukihda Krais. Iretikitik 10 mahsanih, oh met kumwail pwuriong nan likoun mour kapw en aramas kapw. Eh? Kaidehn likihte ahpw loale en pil likoukihda Krais. Ih me e songosong en koasoia. Kumwail pwuriong nan likoun mour kapw en aramas kapw. Wehwehki Koht men kitail en kihong atail mour unsek reh. Sohte percent ehu pahn pil mihmi luwehdi, de point 110001 en pil luwehdi ong kitail. Kitail en kihong kitail soahng ko, atail mehkoaros ong Krais. Rong mwahu dahme e nda, oh met kumwail pwuriongehr nan likoun mour kapw pwe en aramas kapw. Iei aramas kapw me Koht Sounwiepe kin ketin ononehng sapahl ahnsou koaros. Pahn pak depe kitail sapwungala. Koht ieias, Krais me mi loalatail, me kin kawiliakapw atail lamalam, me kin soangen siken kitail, kitail en dehr pwurehng wiahda dahme sapwung me kitail wiahda. Rahn koaros, Krais wia ononehng sapahl paliwar, atail mour ong Krais. Ih me kahrehda kitail anahne mour ong Krais. Pwehki mour en Krais, wehwehki me Krais pahn kawiliakapw kitail nan rahn koaros. E mahsanih, Koht Sounwiepe kin ketin ononehng sapahl ahnsou koaros, nin duwen pein sapwellime roson. Eh? Manaman en Koht wia doadoahk loalatail nan rahn koaros. Kitail dehr mweidehng ehu soahng en pedolong, en kerempwa. Pwehki rahn koaros, Koht ketin ononehng sapahl paliwar wet. Pwe ehu rahn, kitail en kak warohng iang mi rehn Krais. Kitail mihmi nan paliwar ieu me kin ekei ansou anglahng mour en sampah, de medewehda soahng kan en sampah, de peren en sampah. Ahpw Krais men padahk, de Pohl men padahkihong kitail, atail mour en Krais, kitail anahne pwuriong likou kapw en aramas kapw. Soangen wiewia kan me kitail wadekehr en sohrala sang kitail, a kitail en mourki mour kapw. Iretikitik 11 mahsanih, pwehki met solahr mehkot mie me kin katohrehpeseng mehn liki oh mehn Suhs. Kitail wialahr peneinei ehu, pirien ehu rehn Koht, me sirkumsaisla de me sohte sirkumsaisla, me rotorot akan de mehn wai kan. Met sohte wehwehki irail me mi nan rotorot. I medemedewe e kos, e wehwehki me irail pwehn nda mehn wai, de mwein color en skin o me e nda. Ahpw Krais, de mehn wai kan, lidu de saledek kan, ahpw Krais ketin orehpene mehkoaros. Ansou wet, ma ke wia souleng men, ma ke momouriong Krais, koaros me iang ipwsapahlehr wia kisehn atail peneinei. Sohte lipilipil soangen pwihn en aramas da me re kohsang. Ma mehn Mwadlok, de mehn Mwekil, de mehn Japan, de mehn Russia, sohte lipilipil. Mehn wai, irail me lidu kan, irail me kaun akan, e sohte lipilipil. Ni ansou me kitail kasamwo Krais en wiahla atail kaun, kitail koaros wialahr pirien ehu. Mie kei ansou kitail kin men tohrohrpeseng riatail kan sang mwomwohdiso teikan, pwehki mwein kamehlel de dahpw kitail anahne pil ehuiong irail. Pwehki me keieu kesempwal, mourki Krais. Koaros me mourki Krais, e wia kisehn peneinei en Koht. Kitail ehupene, kitail en ehupene. Kumwail sapwellimen Koht aramas, e ketin loalloale kumwail oh ketin pilkumwailda pwehn sapwellimankin kumwailla. Ih me kahrehda kumwail en limpoakohng me mi nan apwal akan, kadek, impai, oh karakarahk, aktikitik, oh kanengamah. Kitail, riatail me tohto, kaidehn kitail Colonia Assembly of God, kitail me mie, ahpw riatail me tohto me mi sampah, irail koaros me pwilikihdier mour mering oh pwurehng nan mour kapw, wia riatail souleng me mihmi rehn Koht. I men kapwurehda kitail nan iretikitik 11, ni imwi o koasoia, ahpw Krais ketin orepene mehkoaros. Pwe ihte Krais me kesempwal. Ih me soahng koaros, oh e kin ketiket nan mehkoaros. Mwahrong dahme nda, Krais me kesempwal. Ma kitail pahn wia souleng kei oh sohte mourki Krais, a kitail kawelahr koasoandi en Koht, kitail sohte kesempwalki Krais. Krais me kesempwal. Ma pahn mie mehkot me I wiahda, mie mehkot me I koasoia me sohte kalinganahda Krais, sohte kesempwalki Krais, ahi wiahda sapwung, mie nan pekmahk. E koasoia ih me soahng koaros, oh e kin ketiket nan mehkoaros. Met sohte wehwehki me Koht pil ketiket nan me sapwung kan. Kitail koasoakoasoia soahng mwahu kan. Krais me soahng koaros, oh e kin ketiket nan mehkoaros. Iretikitik 12 lel 17 kasalehiong kitail karasaras kei me kitail en idawehn, dahme kitail en wia, pwe kitail en kasalehda me kitail wia aramas kei me momourki Krais. Aramas kei me momourki Krais. Keieun iretikitik 12 kasalehiong kitail me kitail en limpoakohng irail me mi nan apwal akan. Kitail en kadek, kitail en kasalehda impai oh karakarahk, aktikitik, oh kanengamah. Iretikitik 13 kasalehng kitail, kitail en sawaspene oh mahkpene nanpwungatail. Ni emen rehmwail e pahn kin kaulime emen, kitail en mahkpene. Nin duwen Kauno e ketin mahkihong kitailehr, de mahkohng kitailehr. Kitail karasaras pwukat e nin wia mehkei me ekei ansou kin apwalohng kitail. Pwehki kitail mih nan sampah ieu me aramas pahn kapailoke kitail, aramas pahn wiakawei kitail, aramas pahn kasarawei kitail, aramas pahn kasansuwed, kitail pahn sansuwedada ekei ansou pwehki ngilen aramas de koasoi me aramas kin ndahkin kitail. Ahpw kitail pahn kanengamah, kitail pahn nantihong ansou koaros en karakarahk, aktikitik, oh kanengamah. Iretikitik 14 mahsanih, kumwail kapatahiong soahng pwukat koaros limpoak, pwe ih de limpoak, pwe limpoak me kin kapatapene oh orepene mehkoaros, pwehn wiahla ehu ni mehlel. Kitail sohte kak wia mehkot ma sohte limpoak en Koht en kaweid kitail en wiahda, de kitail en kak kadek, kitail en kak impai karakarahk, re anahne doadoahngki limpoak, de doalohda, de limpoak en wia poahsoanpen soahng pwukat koaros. Mwoahl ese me mie me kin kadek, me kak kisakiskiwei soahng laud kan, ahpw e wiahki mehn sansal pwe aramas en koasoia uwen mwahu en aramaso. Mwoahl ese me mie aramas me men kasalehda impai de karakarahk, ahpw ni mehlel e sohte mourki. I pil kamehlele me kumwail pil ese me mie aramas me mwomwen aktikitik, ahpw uhdahn e sohte mourki. Ih me kahrehda Pohl kasalehng kitail nan ire pwukat me kitail en doadoahngki limpoak, kitail en ale limpoak oh poahsoanehda atail mour, pwe kitail, ni ansou me kitail kisakisuwei, ni ansou me kitail kadek, ni ansou me kitail aktikitik de karakarahk, kitail wiahki, kitail wia ni mehlel, kitail wiahiong Krais. Limpoak pahn sewese kitail pwe kitail en wiahda soahng pwukat koaros, kaidehn sang ni pohnmwahso, de men akileilehki, de men ndandla rehn aramas, ahpw kitail wiahki pwehki Krais. 15 mahsanih, popohl en Krais en ketin kokohn nan mohngiongumwail kan, pwe ong ni popohl wet me Koht ketin malpeikumwailkipene, pwe kumwail en wiahla war teio, war teio. Riei souleng ko, I men kasalehng kumwail ma sohte popohl rehtail, kitail sohte kak ehupene. Pwehki Krais iei popohl, e kihong kitail popohl, kitail en kak ehuiong riatail souleng kan koaros me mi Kolonia Assembly of God oh pil irail kan me momouriong Krais. Pwe kumwail pahn diarada, duwehte ngehi me kin diarada me lahpo uhdahn e wuksang ah mour, dahme e perenki, I sohte perenki, dahme talent me mi reh, sohte mi rehi. Ahpw me keieu kesempwal, ih me koasoia, Krais iei me kesempwal. I sohte anahne, dahme pahn nda, I sohte anahne perenki aramaso pwehn kak poakohng. Se kak, at mour kak tohrohrpeseng. Ahpw ma se momouriong Krais, I pahn anahne poakpoake. Kitail pahn diarada soangen mour kei, soangen aramas kei, me inenen, me arail mour mwein pahn, kitail pahn ekis peidengki ekei ansou. Ahpw me kesempwal ong kitail, kitail en diarada me re momourki Krais, kitail anahne ehuiong irail. Mie ansou me souleng kan de riatail kan me kerenehng kitail pil kin wiahda soahng kei me kitail kin peidek laudkihla. Mehlel e souleng men? Mehlel e wia riei souleng? Ihme kahrehda Pohl kasalehng kitail me kitail anahne ahnki limpoak en Krais pwe kitail en kak kilangalahng Krais oh kilang Krais nan aramaso. Kaidehn kilang ihs, ahpw kilang Krais nan aramaso. A kitail pahn kak ehuiong popohl en Krais. Ihme pahn kihong kitail en kilang aramas koaros oh perenki oh men ehuiong oh sawas oh men sewese. I ese me mie nanpwungatail me pil mihmihte oh mie katohrohr mie nan ong ekei souleng ka, oh mie me pahn patehng oh mie me I sohte pahn patehng. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih kitail anahne ehupene, sawaspene nan pwe kitail wialahr war teieu. Mwein karasaras me keieu mwahu, kitail kilang me nda war, pehn aramas ah doadoahk e tohrohrsang nehn aramas. Tumwen aramas ah doadoahk e tohrohrsang mesen aramas. Ahpw re wiahda paliwar ehu. Ma paliwaro sohte pahn doadoahkpene, ma neho pahn ndaiong mese, I sohte pahn kohla wasa me ke nda I pahn kohla de wasa me ke kilang, a paliwaro sohte pahn mwekid, sohte pahn wiahda mehkot. Koht koasoanehdi mehn emenemen kitail talent kan de koasoandi en doadoahk kan e wekpeseng. Ahpw kitail pahn doadoahkpene pwehki ni ansou me kitail, emen pahn wia mwo, emen pahn wia met de soahng teio, kitail pahn kapatapene, e pahn wiahda lapalahn lipwalipw ieu rehn aramas kan me kilang kitail. Kitail anahne doadoahkpene pwehki kitail wialahr war ehu. Pwuriong likou kapw, aramas kapw, inenen kesempwal kitail en rahn koaros tamataman soahng pwukat me kitail wadekehr. Iretikitik 16 mahsanih, eri mahsen en Krais oh kapai en koaros, kapai kan koaros en rongamwahu en kadarei kumwailla, kumwail padahkpene oh pil penoupene nan pwungamwail ni soangen loalokong koaros. Pwuhk Sarawi mahsanih tepin loalokong sang rehn Koht. Mahsen en Koht e wia loalokong en Koht. Ni mwomwen atail pahn kak padahkpene oh penoupene, Pwuhk Sarawi kawehwehng kitail, de kadehdehng kitail me iei manual me kitail pahn doadoahngki en me. Kaidehn dahme I pein medewehda, de dahme I ese, penoupene oh padahkpene me emen kitail en wia, kitail en kilangalahng mahsen en Koht oh ehukipene dahme e koasoiaiong kitail. Kaweid kan me kitail pahn wia en poahsoandahsang nan Pwuhk Sarawi. Iretikitik 17 kasalehiong kitail me mahsanih, eri soahng koaros me kumwail pahn kin wia de nda, soahng koaros me kitail pahn wia nan atail mwekimwekid kan, nan atail koasoandi kan, kitail en wia ni mwaren Kaun Sises Krais. Oh kumwail en pil kapikapinga Koht Sahm ni mwaren Krais, ni mwaren Sises. Ma kitail pahn kilang nan ire pwukat koaros, kerenieng iretikitik koaros me kitail wadek, e koasoia duwen Krais. E kasalehda duwen Krais. Ma kitail men konehdi lingan en Koht, kitail ahneki mour en Krais. Mour en Krais, ih me pahn wahkitaillahng reh. I men kaimwisekihla ire wet. Iretikitik 4 mahsanih, amwail mour mehlel iei Krais. Oh ni eh pahn sansalada, kumwail pil pahn iang sansalada, oh iang ahneki sapwellime lingan. Ni en Krais ah pahn pwurodo, ma kitail momourki mour en Krais, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail pahn iang sansalda rehn Krais, oh pil iang sapwellimanki, iang ahneki sapwellimen Koht lingan me mi rehn Krais. A komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komwi idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi, Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwainiehdasangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347, oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuramwail koarusie.